Shvngbe svng pà mvrá deni rá tiqkvt mvrà roq sakramentu wa we kà go taq kèní dvtit tvlelv́m íe. Tiqtut tiqløp kv́mshì dvshérshì mèpvng vdèí vléshì we mvrà rì svng chutna we sakramentu íe. Vnitut mvrà roq sakramentu svng vpǿ shvringì taq sórí kvmshìlv́m dang vbì long v̄le. Tiq vjú røt nø mvrà rì dvdvm vjvng we, vní mvrà dvpvt nøt zà we, vshø̀m mèpvng mvrà mvwàlv́m rvt nøt rvtshì we, vbì mvrà rì svng shvrúngshú pè yv́ng vchv́ngshì we, Mati pungwà tut vshø̀mcé ciq, vshø̀m tut mvrà roq sakramentu svng shvrúngshú pèí wà zílv́m vkv́ng v̄le. Vbì tut Vkàngpè Yesuí shvrúngshú pè svng mvrà roq we vkv́ng yà zí yv̀ngà. Pungwà tut døngmvn dø mvrà vchv́ngshì ke gvrayò jejú vdòng zúnshì lú nìe. Vchuq tut døngmvn dø mvrà roqshì lúnlv́m nø tiq vdèí vlé we mvrà rì svng dvdvm vjvng ràe. Vní mvrà dvlíngshì ràe. Vshø̀m vdèí vlé we mvrà rì dvpvt nøt vwv́ngshì ràe. Vbì shvrúngshú pè yv́ng vdèí vlé we mvrà rì shvngbe shǿn ràe. Pungwà shvrúngshú pèí zi daq we mvrà dv̀mrì shvngbe wa ràe. Mvrà dv̀m wa we nø shvrúngshú pè yv́ng mvrà roqshì ke zi we mvrà dv̀m svng wa we íe. Shvrúngshú pèí jùmciq rì rø dvzv́r rà we, vjú røt kà rì shǿn dvzv́r rà we, Kàngpè Yesuí shvngøt we vjú røt kà pungwà baq mvíni tiqcé baq rø dvzv́r rà ke behøq shǿn ràe. Mvrà roqshì ke shvrúngshú pè nø Kàngpè Yesu tvle nøngmaq rvcv́ng cèrì svng mvrà roqai we íe. Yarì dvpvt Katolik shvngø̀mré rì nø shvrúngshú pè yv́ng mvrà vchv́ngshì we lòng íe. Shvngø̀mréò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tiq taq taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsòl lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà